Hello everyone. Aji tu ami Tuensang punchise aro, Tuensang punchi kena aji pra Father's Camp start kurina ase. Etu pra ki ki activities jabo, apni khan ke update dibo, etu pra morom pra hodai support kuri dibi, koina apni khan ke request kuri ase. Aman Biren ke thaki kena bishi bhal pra hoise. Yate Father's Camp aji pra start kurina ase. Ki ki update kuribole ase, ami update kuri thakibo. Etu pra morom pra hodai support kuri thakibo de koina janai ase. Ahi jabo, shuru kuribo. Nünü lang kaki si linde chichingi de, nünü ayang chichingi de, inü isa Atungpuh Jisu Khrista nung nü kaki si, sunglang aji ke tampang cho, nünü nung sa. Amen. Aji kitu, Toronto jimung aji kulung kung jiliang kung ra, desi, aji mekya kung deki, isa ni mung ta ahulu chula de, ahulu wolu masir do, ahulu culture si, ahulu yang yang da sir do jimung ne, isa ni sir, aji yang kung kuli merdum nang de mula dia, tumu dia, Ani mi chugin agi ahulu lung asir gini, ahulu mi chulung asir gini, i bus mi chulung asir do agi, oji moju ne, agi achu ba ina mulo, achu fi, shi achu lo shi achu na chu kya de, kya shi wasi do. Nukrumba, kren mu kya dalo, asir bo na kren mu kya dalo, nukrumba. Kiulongpung ju wayanra, Showa ching athründanra, Showa kiulong atan 1970s kung apu ya thründan chugin arübikya. Juju ching la tha isa. Arü ro khülang arü mo kiulongthsürübo shekhamabah do. Shaka khülang lang la adia kude. Tüsho api mahne ba. Arü bo arü thülün bo tokhambah do. Ju ching api government job she ju mo da lo government job ju nü müthanü. Pi mo khülang ju mo ya retire thsü do. Tüsüba toba shi la do. Hek toba shi ju retire thsü ha. So, ju nü pia hek toba shi retire thsüba. Kiulongthsürü la ma. Tütüshe ju kiulongthsürü thsü la shi. Borü shi kheak nü deacon na kya ye. Isa le mürnü. I kampura khülang toba shi la hek toba shi retire. I tümü deacon thsüba do ba la. Tütüshe kheak nü deacon na. Tüsho pastor a retire thsü so. Ojo mane, nü kü kya shi, example la to bala sila mo kü ro to su kü ni isa na ko mo to. Nü sini nü kü da kü ki mo ni si shang de ka jo. A shin driver, kü sini sini da shi, a ni nü kü da so. A ju mo ni khülang sa na, isa sini. A ri ki ni sa na, tama kü, sama khülang shi, tama lang shi, example. Api ki le isa ne, bu si kani apa ta, api ki le mo ju. Kyu kyu khülang ha, bu ki ju sho, kyu kyu sing, ju, khülang ha sha ka bu ki ju sho ha ju a. O ju, isa ne mak shi si ki yu khülang. Kam English ha ka bu ki sho, English mo kü sha bu la sing ju. Khali, yin phi mo nü chuk ba le, mak shi de, a li sha mo dam yok shi o lo ji so, ha ju a, kü sing sing la shi, yi li sing ya, ju yi mo mo ya, de li shi mo su ya ne, o ju lo ji so tüsho. Ya isa, deacon ji len shi, tüsho, driver ji len shi, kyu kyu ka la ka lo ji so, nü sa yi de kin ji bu ji, yi de za a la man de, ki ma le ji a la nü sa ka pi be shi yo, ju mo ne, kyu kyu jo ba yo la ma mo mo shi wa ne, ju la ka si de so, kin ji mo de ya shi, kin ji mo si mo me de so, o ju lang. Isa na ko ju, kini chungwa ko ju, kita mo kesa, chungwa na mo kesa. Asi kebe, isi, wai, sangu, nenge. Kebe, amsi mina kebe lagi ju, Job chapter 1, 1 to 5, another kebe. Number 1. In the land of Uz there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. Number 2, he had seven sons and three daughters. Sero kene, kembu mung shibu side. Ato shato, isa hi kyo Baptist borü bo, ato bi phala, officer bo, amekya re, ala re, akso bo re, kede kene sa ching bin la, ha de akso bo re bo, amekya re bo bin la. Yang kong ching na, ata ki nang de, tri na, ha na ma de, tri na za ba, kede kede na, tri na za ba. Aji kek na, no, tri na, Gypsy, Mangker, zama, ma. Thrünpuh mulong ki khala, ina, hoju, Thrünpuh na, aji kek khala, na, pastoral ministry chu, lila shi, Thrünpuh na, aji kek khala. Iya kuma su mula la, or, mula nang de, na, kuma, asu contribution masa la shi. Ahi ki, tüsho, aken ki be kala sula, tangi ko sula, yulong kala jing tangi ko sula, mina ki. Ki na jumong shi de la. Iyang kun de shi na sabora, habor shi. Yulong ka, wai na de kacho de shi, ha, habor shi na lu ya, tüsho, ha jing, rena ham. Api na, waiting jing ya, tüsho. Job ha kung yam sing isa ko ani ki pate. Isa yung sing siya na ki yung pure, tumbu wende yung pure kala. Sa, na, mono ju, kuju sing na ani ki pate. Mihtsürü kala, or alomi ching amung Job de, ala ya. Api ju mungchi malare. Tüsho alungki, Thrünpuh wüntre, tüsho amütsü chingnü zokide alaki. Api kilim tsürü thinye, tüsho tsürü bebo maksat zübechi. Api nangkiminu chiki thinye, 7000. Camel chiki maksat 3000. Sangkaplak yiki moshibo tutu chi penge, donkey chi penge, tüsho yamlar ahi dolakya. Junangde, ha mihtsürü, anya chukla mihtsürü alala, alakre dolakya. Api tsürü arübonü, tiyam apande, ayo jide, kushi machide, tüsho arünü, arü yonyorü, arü lung tsüyo shibe jiyo. Tüsho küyimki ayo jiki nimungbo tangikheak, Job nü, arübo jiba, müsühkhi. Tüsho, apinü yakzuk müngükbe asürübah, arü keki yande taka kingaünkhi jih. Tümüde Job nü tha, kükükheak, I tsührübonü nyak ipyaka labah. Tüsho arü mulong ching, Thrünpuh ato alabah. Amüching ki labah. Or, isa ki lesson, moral lesson jiba, tha la kano, tüshe ta. Tüshe, amüsüh yu ching, yu isanü, amüsüh yu aya ni ju ju yo. Na. Job ha atsütsü dünjiki tüsho, Thrünpuh yo tüsho, atsütsü api version, mihtsürü kheak, api kheak, tümü dünjiki ya, hukla. Tümü na ju, tell story, yu sho fiction, tümü na tümü no. La, isa khülang lu atsü ju la le. Nütsü aliver la shi, athrü la la shi, aliver la la shi. Küdükhüh la, nünü tümüji la la, aliver shi jang le. Resolution la müsüde, tüde shi, o ju isa müsüde, tümü ina la ke, ina la ke. Tümüni sana rümo wü khülang tu. Aliver la le, limtü tso la la le. Ala la yakma. Ato de atsü de ju kopa la sho jia shi. Aliver la le. Isa berü pü, aga isa de gamle tü jung de. Ishi isa berü pü, lümki, kimching, müküt mishi, müküt mishi lama la shi, ini lümki la de. Tümü seki, bu rang de dojo le, na, tulu pa tulu jia, ari ya kula kang bu na, isa na jia bu shi bu ma la, ha ju la la. Jadi jia ke, jia ke na isa na. Aliver sa la la shi, aliver shi, isa na tümüji la, abu ka la la ju, kila la. Na ina, bu jia ni ji ni, isa na ji de. Abu na mi jia bu ki ju, Job na bu ki de. Job na bu ki ju. Atsü na bu jiba, müsühkhi ji. Müsühkhi ji la la. Tümü sühkhi, müsühkhi ji le. Alomi ching la ju le. Kükükheak shi. Na, Job nü thakhi. I tsührübonü nyaki yakdü kükhe shi, nyaki yakala kükhe shi. Mürhimü la la shi, or arü tsüde la la shi, kiki rhimü la kükhe shi, arü lümching la la shi, or arü yamya koching la de, ki de Job nü, de la de, tsührü nü song ya de la de, müsühkhi. Isa be yo ko kete, isa tsührü ba, tsütsü isa tsührü ba, isa nü müsühkhi ji. Arü song ya isa nü tamkhüntamnü ji, atsütsü nü la de. Amüsüh rhimo ni mani shala to de. Tüshe ni kilo mani jiki, ni yo mission la de sha.